الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. عباد الرحمن، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، حيث قال جل ذكره في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من النار ومن سخط الجبار. عباد الرحمن، إن شاء الله تعالى فإن موضوع خطبتنا سيدور حول عظم حق الجار، حيث قال الله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب. Aray musiɓɓe on accay hakke, ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, seeditiɗen alaa reweteeɗo e goonga si wonaa kanko Allah, seeditiɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko nelaaɗo makko, jiyaaɗo makko. Aray khutba on ko fii ko innetee kon haqqe kawtal. Mawnugol ngol ɗum, izamu haqqul jaara. Kawtal, haqqeeji mun ɗin no mawni haa feƴƴiti. Si a ndaari ka Qur'aan, Allah no daali: "Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an." O inni, rewee Allah, hara on kafidaali mo e hay e huunde, ɗum ko fii makko. Go'o. "Wa bil walidayni ihsana." Jibinɓe on ɓen ɗiɗo, biro mon e ben mun kadi moƴƴoɗon e maɓɓe. Ɗiɗi, "wa bi zil qurba", e joomiraaɓe ɓaɗondiral enɗan mon on, musiɓɓe mon ɓen. واليتامى e alyatimaaɓe ɓen, والمساكين e miskiinɓe ɓen, والجار ذي القربى e kawtal jom ɓaɗondiral enɗan. C'est-à-dire an e makko hiɗon kawtiri go'o, kadi ko on siɓɓe. والجار الجنب e kawtal janano. Hiɗon kawtir naa on siɓɓe. وقال العلماء: أوصى الله بالإحسان إلى الجيران كلهم، قريبهم وبعيدهم، مسلمهم وكافرهم. Ɗoo ɗen, Alla ɓay o woolii fii kawtal, o inni ko yaa moƴƴo e kawtal maa ngal fow, woni ko on siɓɓe, woni naa on siɓɓe, woni ko keeferɓe, woni ko julɓe. Yo woni tun ko on kawtal, haray a duwaama moƴƴagol e makko. Ko ɗun ɗon holli wonndema haqqee kawtal on no mawni, hay si ko keefeero kawtirɗaa. Ɓay Alla yeetino ɲannde goo Annabi Ibraahiima, inni mo: يا إبراهيم أنت خليلي، حسن خلقك ولو مع الكافرين، أنزلك منازل الأبرار، فإن كلمتي سبقت لمن حسن خلقه أن أظله تحت ظل عرشي يوم لا ظل إلا ظلي وأن أسكنه حظيرة قدسي. Alla inni Annabi Ibraahiima ko en njaatigi. Ko innetee kon al-khulla, ko giggol, the highest level. Ka ɓuri ɗon hattude, ka hatti ɗon. Ko ɗun ɗon ko Annabi Ibraahiima tun e Nelaaɗo waɗanaa ɗun ɗon. Ko innetee kon al-khulla. Annabaaɓe luttuɓe ɓen fow ko al-mahabba, ko giggol simple, regular giggol Alla yiɗi men. Mais Annabi Ibraahiima e Nelaaɗo Muhammadu ko innetee kon al-khulla woni hakkunde, ɗun ɗon no feƴƴi giggol. O inni: miɗen weldi, miɗo ƴettu maa jaatigi, mais mi faala yaa moƴƴin jikku maa on, hay si ko an e keefeero woni gollidude, hara ko an e keefeero rewoowo yiite, hollu mo jikku moƴƴo. Alla inni mo fii on ɗun, mi winndiino ka Lawhil Mahfuuz, wonndema ko mi naadata aljanna an on ko marɓe ɓen jikkuuji moƴƴi. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أنه ذبح شاة يوما من الأيام، وقال لأهله: هل أهديتم منها لجارنا اليهودي؟ ثلاث مرات، ثم قال: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. Amru bunil As ɲande goo o hirsi dammol ka makko. Mais o yeetii hirsuɓe ɓen, hutti, o ari o lanndii ɓe, woni: Enee, oo kawtal men ɗoo, juifjo on, alyahuudankeejo on, on ittanii mo geɓal makko ngal? Laabi tati Amru bunil As no lanndaade huttuɓe ɓen dammol ngol: Est-ce que on ittanii oo kawtaljo men ɗoo, juifjo, alyahuudankeejo? O inni: Hiɗon anndi ko fii honɗun mi lanndii on ɗun laabi tati? O inni: سمعت النبي، mi nanirii Annabiijo on, صلى الله عليه وسلم، يقول، himo maaka: ما زال جبريل، Seydinaa Jibril seeraali, o tertaaki, يوصيني بالجار، himo waajoo lan fii kawtal, حتى ظننت أنه سيورثه، haa mi sikki ɲande goo Seydinaa Jibril tippoyto, wi'a mo: Inna, hee kan, déjà too de kawtal maa ngal no duwaa hay ronugol ma si a maayii. Hakkee ko ɗun tiiɗi. O inni: Ko ɗun waɗi mi lanndii on laabi tati, est-ce que on ittanii kawtal men on? On le naa hari julɗo, ko alyahuudankeejo. Mais si ɓay tun on kawtiri, ko yaa moƴƴo e makko, kanko kadi ko yo moƴƴo e maa. Ko ɗun woni kawtal. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم يوما من الأيام لأصحابه: من يأخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن أو يعلمهن من يعمل بهن؟ فقال أبو هريرة: قلت: أنا يا رسول الله. فأخذ بيدي وعد خمسا فقال: اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وأحسن إلى جارك تكن مؤمنا، وأحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما، ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Nelaaɗo ɲande goo nonɗi sahaabaaɓe ɓen, o inni ɓe: Enee, miɗo mari ɗoo konnguɗi seeɗaaji. Ko hommbo woni prêt mi janna mo ɗi, o gollitira ɗi, maa kanko kadi o janna ɗi goɗɗo goo, on gollitira? Abu Hurayra inni: Min, ko mi prêt. O nangi junngo Abu Hurayra ngo, o kontani mo piiji joyi. Woni awa piiwun aranun kun, ittaqil maharima, reeno e piiji harmuɗi ɗin. Kala ko ɓennu maa no harmi, pottito. Takun a'bada nnaas, onsay a wonay jeyaaɗo e ɓurɓe ɓen rewugol Alla. O inni ɗiɗi on, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnaas, weltor kala ko Alla yeɗu maa, onsay a wonay alɗuɗo ɓuri yimɓe ɓen fow. Ngalu ka ɓernde woni, ka wonki. Une fois a weltoriino ko Alla okko maa kon, a wonii galo. O inni tati on, wa ahsin ila jaarika takun mu'mina, moƴƴo e kawtal maa ngal, onsay a wonay gomɗinɗo, mu'min. O inni tati on, wa ahibba linnaasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima, yiɗan yimɓe ɓen ko yiɗanɗaa kon hoore maa, onsay a wonay muslim, julɗo. Ko ɗon e julɗo yiɗanɗo yimɓe ɓen ko yiɗani kon hoore mum. O inni joyi on, wala tuksiri dahika, taa ɗuɗɗin jalugol, fa inna kasrata dahika, ɗuɗɗingol jalugol, tumiitul qalba, waray ɓernde. Wa qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jarahu. Nelaaɗo maaki, si tawii hiɗa hoolii Alla no woodi, hiɗa hoolii darngal no woodi, a tampintaa kawtal maa. Wa an Abi Hurayra radiyallahu ta'ala anhu annahu qila linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, inna fulanatan tasumu nahara wa taqumu layla wa tu'zi jiranaha bilisaniha, faqala la khayra fiha, hiya fi nnar. Summa qila lahu aydan inna fulanatan tasumu ramadan wa tusalli lmaktuba wa tatasaddaqu bi aswarin min aqit wala tu'zi jiranaha, faqala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, hiya fil janna. Ñande goo, sahaabaaɓe ɓen ɓe inni Nelaaɗo, debbo goo no ka quartier amen ɗoo, ka fottuɗon woo ñalormaaje ɗen himo hoori. Ñande fottuɗon woo himo hoori. Jemma on fof kadi o juulay. Kono non, o yennay kawtal makko ngal. Himo sonjiri kawtal makko ngal, ɗenngal makko ngal. Nelaaɗo inni moƴƴere alaa e ko woni ko waɗde, si o maayii ko direct ka yiite. Ɓe inni, mais debbo goo kadi no takko ɗon, on ɗon hoorataa sinaa suumayee. Suumayee tun, ko woni kon farilla, o hoortaa sunna, suumayee tun o hoortaa. O juulirtaa kadi jemma o naafugol, ko o juulata ko wakutuuji makko ɗin joyi. Fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka, c'est tout, ɗun ɗoo tun. Mais non o lorrataa kawtal makko ngal, Nelaaɗo maaki si o maayii ko direct ka aljanna. Wa qala al ulama'u, hadha yadullu ala anna adha al jar min al asbab al musila ila an nar, wa anna kaffu al adha an al jar sabilun musilun ila al janna. Ɓe gandiriɓe ɓen inni ɗun ɗoo holli honɗun? Lorrugol kawtal naaday yiite. Anngal lorrugol kawtal naaday aljanna. Ko ɗun woni ko ɓe taskii kon e hadiis on, ma yustafadu min al hadiis, ko nafitortee kon e hadiis, parce que ɓe yeeti mo fii rewɓe ɗiɗo. Oya ka fottuɗon woo himo hoori. Ñande woo himo hoori. Jemma on fof kadi o juulay. Mais o tampinay kawtal, o yennay kawtal, Nelaaɗo inni nafa alaa e ko woni hoorude e ko woni, si o maayii ko ka yiite. Ɓe inni, mais goɗɗo goo no ɗoo, o hoorataa ko e sunna, suumayee tun, et puis ko wakutuuji ɗin tun kadi joyi o juulata, naafirtaa jemma fus, mais non o lorraa kawtal. Nelaaɗo inni si o maayii ko ka aljanna. Ko jikku moƴƴo e kulol Alla, ɗii ɗoo ɗiɗi pet naadata aljanna. Quel que soit ko rewɗaa Alla, si a reenaaki e hakkeeji yimɓe ɓen, haray ko kamɓe wonɗaa gollande. C'est tout. No heɓa gollugol haa lanna yontere nden, chèque maa kun viiranaa kun goɗɗo e compte goɗɗo. C'est tout. Parce que hiɗa rewde Alla, mais a reenaaki e hakkeeji yimɓe ɓen. Alla inni, ok, rew ɗon. Si on daroyke yeeso an, mi ƴetta ko sonjuɗaa ɓe ko, mi ƴetta ka baraaji maa, mi rambursa ɓe. Wona ni, même vite, fus a maraa. Reenagol e hakkeeji yimɓe ɓen no ɓuri tiiɗingol dewal. Parce que si a reenike hakkeeji yimɓe ɓen, yeru kala ko rewɗaa Alla ɗon ko an jeyi. Wonaa goɗɗo goo. No mari 200 000, no ñawlii 200 000, haray maraa fus ka. Quel que soit ko marɗaa ka compte maa, si tawii hiɗa mari ñamaale embere yeru ɗun ɗon, haray fus a maraa. Alors, si hiɗa waɗde dewal, hiɗa hoora, hiɗa juula, kala ko innaa dewal ko après. Mais kadi a reenaaki e hakkeeji yimɓe ɓen, ko kamɓe wonɗaa gollande. Ko simple. Ko ɗun. Ko oyneteeɗo Miqdaad bunil Aswad. قال: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم وهو مع أصحابه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تقولون في الزنا؟ قالوا: الزنا حرام، حرمه الله ورسوله وهو حرام إلى يوم القيامة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: لأن يزني الرجل بعشر نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. Nelaaɗo ñande goo no wondi e sahaabaaɓe ɓen, o inni ko honɗun innuɗon e ko koyntee zina? Ɓe inni zina no harmi. Alla no harmini, Nelaaɗo no harmini. Ɗum no harmi haa ñande darngal. Nelaaɗo inni, ok, nde goɗɗo waɗata zina kanko e rewɓe 10 différent, ɓuri mo moƴƴande o waɗude zina e ɓeyngu kawtal makko. ثم قال أيضا: ما تقولون في السرقة؟ قالوا: حرام، السرقة حرام إلى يوم القيامة، حرمها الله ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: لأن يسرق الرجل من عشر أبيات أيسر عليه من أن يسرق من بيت جاره. O inni, ko ɗum kadi innuɗon e wujjugol? Ɓe inni wujjugol no harmi, ko ɗum men inni. O inni, ok, nde goɗɗo wujjata e nder cuuɗi 10 différents, ɓuri mo moƴƴande o wujjugol ka suudu kawtal makko. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الذنب أعظم؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. ثم قيل: ثم أي؟ وقال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. ثم قيل: أي؟ فقال: أن تزني بحليلة جارك. Ɓe inni Nelaaɗo, yeeto men bonnereeji ɗin fof, ko innetee kon bakkatu junubaaji ɗin fof, ko hol ɗum ɓuri mawnude? O inni ko nde waɗantaa Alla yeruujo, e hino non ko kanko tun tagu maa. أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Ko kanko tun tagu maa, mais an ka dewal maa kafidaa mo e goɗɗun goo. Alaa bonnere ɓurnde ɗum, shirk. Kafidugol Alla. O inni ko ɗun ɓuri mawnude. Ɓe inni, ok, si ɗum ɗon iwii ko hombo kadi next, ko ɓuri mawnude e bonnereeji ɗin? O inni: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. Ko nde warataa ɓiɗɗo maa kulol wota o ñaamido e maa dépense maa on, mbuuɗi maa ɗin. Kalugol jiidi fii innugol kulol dépense. Alla non yeetinoke ma ka Qur'aan: "نحن نرزقكم وإياهم." E aaya goo: "نحن نرزقهم وإياكم." Laabi ɗiɗi, o inni: "Ko min arsikata ɓiɓɓe mon ɓen, ko min arsikata on onon kadi." Nokku goo inni: "Ko min arsikata on, ko min kadi arsikata ɓiɓɓe mon ɓen." Ɗiɗi ɗin kala hiɗi ari fii ko hollugol ma na an woni contrôle de dépense ɓiɓɓe maa ɓen, rewayde woni e junngo maa. Donc, si a warii ɓiɗɗo maa kulol, fii ta o ñaamido e maa mbuuɗi maa ɗin, ɗum woni next ko tawata kon bonnere ɓurnde hulɓinaade nden. Ɓe inni Nelaaɗo, si ɗum ɗon feƴƴii kadi honɗum? O inni: "أن تزني بحليلة جارك." Nde waalodataa e ɓeyngu kawtal maa. O inni ko ɗii ɗoo tati ɓuri bonde e piiji ɗin fow. وقال عليه الصلاة والسلام: ثلاثة من سعادة المرء: الجار الصالح، والمركب الهنيء، والمسكن الواسع. Nelaaɗo maaki piiji tati no woodi, ɗi welnay ngurndan. Si a heɓii ɗi, haray ngurndan maa ɗan no weli, hiɗa ɓuttini, ɓernde maa nden weltoto. O inni piiyun aranun kun kawtal moƴƴal. الجار الصالح، lanndo ɓee marɓe kawtal bonngal, si ɗun ɗoo ko goonga. Ɓen si yeetike ma, a taway si ɗa mari kawtal moƴƴal, way ko goonga, no welna ngurndan. Piiyun ɗiɗaɓun kun, المركب الهنيء، mbaɗɗateeri moƴƴundi. Hara otowal maa ngal no moƴƴi, kala ka fokkituɗaa, ɗa mari moyen de déplacement. Kaya. Fewndo pucci ɗin, hara ko puccu. Mais jooni na pucci waɗete ko, si ɓe inni hara ɗa mari mbaɗɗateeri newiindi, ko ɗum woni otowal moƴƴa. Tati on, والمسكن الواسع، hara ka hoɗuɗaa ɗon no yaaji. Chambre maa on no yaaji, salon on no yaaji, tannde nden no yaaji. Nelaaɗo maaki ɗii tati no weltina goɗɗo. وقال علي بن أبي طالب رحمه الله تعالى: "الجار قبل الدار، والرفيق قبل الطريق." Ko kawtal ngal tawo ɗaɓɓataa non si ɗaɓɓaa galle. Si a fokkiti wayaasi kadi, a ɗaɓɓay taw mo wonde e wayaasi maa on, الرفيق، wondiɗɗo, ko adii a fokkitude wayaasi. وقال الشاعر: اطلب لنفسك جيرانا تجاورهم، لا تصلح الدار حتى يصلح الجار. Ganndo goo ene woyɗa duwaa ɗaɓɓude kawtal non si ɗaɓɓaa hoɗo, fii honɗun? Hoɗo maa ngon moƴƴataa tant que kawtal maa ngal moƴƴaali. A waawataa innde, "No, kam mi waɗi ɗon, e no foti, no labaa." Hay si no labaa ɓuri cuuɗi ɗin ka quartier ɗon fow, si tawii kawtal ngal moƴƴaa, haray haa jooni ka hoɗuɗaa ɗon moƴƴaa. لا تصلح الدار، galle maa ɗen moƴƴataa, حتى يصلح الجار، haa taw kawtal ngal moƴƴa. وقال أيضا: يلومونني أن بعت بالرخص منزلي، ولم يعلموا أن جارا هناك ينغص. فقلت لهم كفوا عني الملام، فإنها بجيرانها تغلو الديار وترخص. Ganndo goo inni wo o yeeyti suudu makko ndun, musiɓɓe makko ɓen feli mo. Ɓen ni ndari o no yeeyti suudu mum, mo banjini. O inni ɓe anndaali ko fii honɗun waɗi ɗun. Ɓe anndaa hari lan mari kawtal sonjuɗo lan. Ko ɗun waɗi mi yeeyti suudu ndun. O inni ɓe, mi yeetii musiɓɓe an ɓen, acciree nii felugol lan. Hiɗon anndi suudu ko honɗun pirii mayru ƴawirta maa ko honɗun pirii mayru jipporta, ko selon kawtal ngal. Enen ɗoo fow hiɗen anndi. Ƴeew lanndoɗaa ɗoo e neighborhoodji goo no woodi, zip codeji goo. Lanndii ɗon suudu, yaha kadi e zip codeji goo lanndoɗaa. A yi'ay si ko pirii gooto. Hara le cuuɗi no fota. Mais ko neighborhood on, ko ɗun sattinta pirii suudu, ko ɗun kadi hoynata pirii suudu. Selon kawtal ngal. وقال حكيم من الحكماء: ثلاث من كدر العيش. أولا، الجار السوء. ثانيا، والولد العاق. ثالثا، والمرأة السيئة الخلق. Ganndo goo inni piiji tati mettinay ngurndan cep. Ko marɗaa jawdi woo, ko marɗaa jawdi. Si ɗii tati no jokku maa, haray ngurndan maa ɗan no metti cep. Haray hay si a diskitaali, marɓe haqqille ɓen fow no anndi, haray a weltaaki. Piiwun aranun kun ko mettinta ngurndan, الجار السوء, kawtal bonngal. Ɓernde maa ɓuttataa. Ɗiɗi on, والولد العاق, e ɓiɗɗo yawiiɗo ma. Ɓernde maa ɓuttataa. Tati on, والمرأة سيئة الخلق, hara ɓeyngu maa no mari jikku kaanuɗo. Si ɗii ɗoo tati, si tawii kawtal maa ngal ko kawtal bonngal, ɓiɗɗo maa on no yawi maa, ɓeyngu maa no mari jikku kaanuɗo, a weltotaako. Si ɗa faalaa, ɗa ɓuri isaare nden fow marde jawdi. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. My dear brothers and sisters in Islam, the topic of our khutbah is about how to treat your neighbors. It is mentioned in the Quran, the first requirement that is required from you is to worship Allah alone and never associate anything with Allah. The second requirement is to treat your two parents kindly, your father and your mother. Treat them good. And the third requirement from you is to treat your relatives, your brothers and sisters and cousins, good. Then after that, you treat the poor good, then the orphans and your neighbors. In the Islam, it is encouraged to treat your neighbors good. Why? It is mentioned in the Quran two times. Because you have two type of people. If they are your blood relation, that means relationship, they are your cousins, or you are related to them by blood, that is one thing. The second thing, you are not related to them, but you are neighbors. So you have to treat them good. Because once upon a time, one of the Sahaba of Rasul, the disciples of the Prophet, peace and blessing be upon him, he slaughtered a sheep in his house. But he asked those who were in charge to distribute the meat, he asked them three times if they have given one of their neighbors who was a Jew, a Yahud, his own share. He asked them repeatedly, three times. Then he said, "You know why I asked you repeatedly? Because I heard the Prophet saying that Jibril used to come upon me to bring divine inspiration from Allah to warn me against harming the neighbors, until I thought that one day Jibril will come and tell me that my neighbor has the right to inherit me." You see? And once upon a time, the Prophet asked the Sahaba, "I have some words of wisdom. Who is ready so that I will give them to him so that he will apply them in his own life?" Then Abu Huraira said, "Yes, I am ready. Give them to me." And he said, "Okay, first of all, stay away from anything that is illegal. Then you will become a worshipper of Allah. اتق المحارم تكن أعبد الناس." And he said, secondly, "وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس." Anything that Allah has given you as your provision, be satisfied with that. Then you will become the richest person. Because being rich is not having many things, no. It's having few wants. When your wants are limited and you are satisfied with anything that Allah has given you, then you are the richest person because you are satisfied, you accept it. And he said, number three, treat your neighbor kindly. Then you will become a mu'min, a faithful person. And he said, love for the people what you love for your own self. Then you will become a Muslim in the proper way of the word Muslim. And he said, do not laugh pompously. Whenever you laugh always pompously, it will kill your heart. And the Prophet said in another hadith, if you believe in the existence of Allah and in the authenticity of the day of resurrection, then you will not harm your neighbor. Because once upon a time, the Prophet was with the disciples, and they said, Prophet, we want to inform you about a lady who is living in this area. Anywhere you meet with this lady, she is fasting. Always she is fasting during the days. And during the night, she performed the long night prayers. But at the same time, she always disturb her neighbors. She insults her neighbors. Then the Prophet said, after that, she will go straight to the hellfire. لا خير فيها. If she dies in that condition, she will go to the hellfire. Then they said, at the same time, there is another woman by her side who does not fast except Ramadan. And she does not pray except the five daily prayers. But she does not disturb her neighbors. Then the Prophet said, after that, she will go to the paradise. Then this hadith show you that whenever you harm, you disturb your neighbors, it will cause you to go to the hellfire. But whenever you stay away from harming your neighbors, it will take you to the paradise, according to this hadith. Then in another hadith, once upon a time, the Prophet was with the disciples. He asked them, he said, "What do you say about adultery, committing zina, adultery, fornication?" They said, "That is haram." And the Prophet said, "Okay, for a Muslim to commit adultery with 10 different women is better for him than to commit adultery with the wife of his neighbor." And the Prophet asked them again, "What do you say about stealing?" They said, "Stealing is haram, it's illegal." He said, "Okay, for a Muslim to steal in 10 different houses is better for him than to steal in the house of his own neighbor." You see, the Prophet said there are three things that will make your life comfortable. First, al-jaru salih, good neighbor. That will make your life peaceful. And the second thing that will make your life peaceful and comfortable, al-markabul hani, having a very good means of transportation. Anywhere you want to go, you have a means of transportation. You have a car. And he said the third thing that will make your life comfortable and peaceful is living in a very vast house. Your room is wide, vast. The living room is vast, and the compound is vast. That will make you happy. Happiness. And one of the poets of the Arab, he said in his own poetry that you have to choose your neighborhood before ever you install or you buy your house. Because why? Whenever the neighborhood is bad, then automatically your house is bad. And he said he sold out his house because of a bad neighbor. Then his relatives, they blamed him for that. He said, "Listen, do not blame me. You know, house, the price of a house is according to the neighborhood. If the neighborhood is good, then the price of the house will be high. But if the neighborhood is bad, the price of the house will be cheap. That is why I sold my house cheap, because my neighborhood, it was not good." And one of the wisest people said, Al-Hukama, he said, "There are three things that will make your life miserable. You will never be happy if these three things follows you." He said, number one, al-jaru su, bad neighbor. Bad neighborhood, it will make your life miserable. And he said, secondly, a disrespectful child. When your child disrespects you, that will make your life miserable. And he said, the third thing that will make your life miserable, when your wife has a very bad moral character. If your wife is not respectful, she disrespects you, and your children disrespect you, and your neighborhood is bad, these three things will make your life miserable. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا تائبا إلا قبلته ولا سائلا إلا أعطيته ولا عدوا إلا خذلته ولا ولدا إلا أصلحته ولا زوجة إلا سخرته ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر وارحم لجميع موتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا وأجرنا من عذاب القبر ومن عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم نجم أحوالنا وحسن أفعالنا وخلصنا من ألم الفقر والذل واعصمنا من البلاء والوباء والطاعون ومن شرور الأعداء والشياطين والنفس الأمارة بالسوء. اللهم يسر لنا الانتظام في جميع الأمور الدنيوية والدينية وحسن مرادنا بالخير. اللهم أبعدنا من الشر والعصيان. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. يا محول الحول والأحوال، حول حالنا إلى أحسن حال، ولا تسلب وقت النزع إيماننا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا، وارزقنا خيري الدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من الخوف إلا منك، ومن الركون إلا إليك، ومن التوكل إلا عليك، ومن السؤال إلا منك، ومن الاستعانة إلا بك. أنت ولينا نعم المولى ونعم النصير، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.